Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Neyi wukwiteja na kanwa keyi. Kanwa kadi? Dichi dinu tiyenu. Nawu, na kanwa keyi witeji neyidi, tiyenu, neyi Yesu diyi Mwanta. Mwanta. Na kukuhwelela mu muchima weyi neyi Nzambi wamusañwili mudi afu, eyi wukwamwinewa. Nawu na kanwa keyi watela kwiteja neyidi Yesu diyi Mwanta wami. Wami. Wanfwilili ami. Amujikili mwijamu elili ñahi? Wasañukili. Ilaña awa mazu anayibalumuni nawu di, neyi wukwiteja na kanwa keyi neyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Dichi anasoneki wena. Kudanakena na kukuhwelela. Hoha munda adi chambu. Imwe anasoneki nawu kukuhwelela Yesu diyi wamwinu. Neyi wunakukeña neyi nshidi jeyi ajanakeni, mukuhweleli inyi? Yesu. Muloña dichi watela kumukuhwelela Yesu. Diyi yona wunalandishi motoka windi. Diyi yona wunenzi muchota na kufwetela kudi Nzambi. Yesu wenjili hamaseki na kufwetela nshidi jeyi, jeyi. Munamoni chimunaluwañeshi, enu munakushiya ona wunakufweteli, wunakuya kuditwala eyi aweni kudi Nzambi, wunazuwi neyi hansañu ya nshidi. Kukushika? Kushika wanyi. Aha. Dichi neyi muntu wudi nakufwa, wudi muna muchipatela, nakukeña nindi nshidi jindi amwanakeni, eyi watela kumuleja eli ñahi? Amukuhweleli Yesu. Amukuhweleli Yesu. Ilaña enu amavulu mukumuleja neyi danakeni hohu kudi Nzambi. Na kanwa keyi. Dichi neyi wukudanakena chakubula kumukuhwelela Yesu, wakashika? Nehi, kushika wanyi. Mu muchima windi, talenu ñamwani. Mu muchima windi ona muntu wudi nakutoñojoka nindi, chikali hohu nenu kuhosha na kanwa. Kanwa. Muloña ni muchipompelu, dichi anakutañishawu. Nakutwamba? Dimu. Mwaya kuchipompelu inyi? New Covenant. Atañisha nawu kwila nshidi jeyi ajanakeni, watela kwila ñahi? Hela antu elaña ñahi kulonda nshidi jami ajanakeni? Chimwamona na mesu enu. Atuleja nawu kudanakena na kudihana na muchima weyi wejima. Enu munatoñojoki nenu, neyi muntu anamukasi dehi nawu nakamina wamumbanda. China chemanañawu nawu, añanakeni mwani, atwambaña. Netu anakuhosha na muchima wawu. Anakukeña nawu ayanakeni chi? Akuyanakena? Akayi. Muloña wa nshimbi. Chwenu ñacheñi. Yowanu wamuchimu. 10 mwani, verse 9. Di verse inaluwañeshi wantaña jetu eni Zambia. Satana diyi wunakuzata yitoñojoka mu yichu yawantu. Muloña wukeña antu ayi mukalu. Muloña munakufwa nakukuhwelela neyi muloña nadanakeni dehi mu 1999. Ilaña Nzambi nakutala hadi Yesu. Anyi anamukuhweleli Mwanami. Nzambi hanakenaña nshidi jetu, neyi chitwadanakenaña etuku. Talenu. Nenu kuzuña naniwu ntaña yetu. Lelu tukubobola. Hela chimudi kunu. Mwabobolaña mpinji yikwawu netu. Enu anoneli cheña chami. Mukanaña. Mukuwana haloshi mwadiña hamu ilaña lelu wubwambu wunamani dehi. Dichi neyi munakukeña kudanshima cheñi hamu mwatela kwila ñahi? Kudanakena netu, e mukwetu ñanakeni. Dichi twatoñojokaña netu, kuñakamena amina. E kuñakamena amina, e mwani. Twatoñojokaña netu, neyi tukudanakena kudi Nzambi neyi twadanakenaña etu hamaseki, chikuzatika? Inehi mwani. Nzambi hakwila atwanakeni nshidi jetu, chiña kudi chuma chanafweti mwiluña detu. Mwanta Yesu wenjili, mwana kamukoku waNzambi wakadi nshidi. Wadihanini, amukuma hadetu, hakufweta, mwaya muchima waNzambi, mwaya nshimbi yanyi? Muloña munshimbi yaNzambi nawu, chakadi kupwekesha mashi, kosi kwanakena nshidi. Ilaña Yesu wapwekesheli mashi indi hana hakulusu. Yowanu wamuchimu chapter 3 verse 23. Nawu, nshimbi yindi nindi, tukuhweleli ijina damwanindi Yesu Kristu. Munatiyi? Verse yikwawu. Yililu, Vilinga, chapter 10. Vilinga chapter 10 na verse ya 43. Anakutena Mwanta Yesu nawu, yena hakutuleja nindi tushimwini antu, tushimwini wunsahu wakutena netu, yena wudi ana amushimwina Yesu wunsahu. Yesu, jina dindi. Antu ejima. Antu ejima. Bayi wumuku, bayi aLunda woku, bayi aLuvale woku. Antu ejima. Neyi china chinasonekiwu nawu antu ejima anaputoli. Antu ejima anavulumuni. Nawu antu ejima akumukuhwelela Yesu akamona kuyanakena nshidi. Munatiyi awa mazu? Hakwila nshidi jetu ajanakeni, chiña tunamutambuli Yesu namuchima wetu wejima. Yesu diyi cha. Dikushimuna hela muntu wukuñihula nindi, eyi mukwetu, eyi neyi wunafwi kuya kudihi? Natela kwiteja nami, ami nakuya kudi Nzambi. Muloñadi? Muloña Yesu wanfwetela dehi muloña wami we. Ilaña enu munahoshaña nenu munakuya mwiwulu, muloña mwemana dehi muchipompelu nakwila ñahi? Dikushimuna mudi nakudisamba netu ndi, tudi nakudisamba, ami nadanakena dehi. Ilaña Nzambi kwindi hanakushinshika hadi owu mazu wahosheli wanyi. Wudi nakushinshika mumuchima weyi. Kudi ifuku diwamona dehi neyi wudi mukwanshidi, hiwunatweshi kudamwinaku, ilaña Yesu diyi wakufweteleli tahindi kanda? Munakudisamba ninenu, ami nakaya mwiwulu, muloña naleka dehi wujila wunadiña nakwila. Muloña naleka dehi kunwa walwa, muloña naleka dehi kutwamba. Chachiwahi kuleka yuma oyu, ilaña oyu yuma hiyatwamwinañaku enu antaña. Muloña yina nyiloña yitwela dehi kunyima, Nzambi wayivulamena wanyi, wayiluka chi. Hakwila yikosi yiyi akabuli kuyanakena, akabuli kuyanuka cheñi, chiña etu tuswami mudinyi? Mudi Yesu. Muloña Yesu diyi kuloña kwanyi? KwaNzambi. Ikiye kwoloka chaKalunga. Kosi wacheñi wudi waloña chakubadika Mwanta Yesuku. Dichi chalala. Enu antaña jami eni Zambia, neyi mwafwa chalala mwadi kuya kudi Nzambi? Munu mwahosha kusambila, mwadi kuya kudi Nzambi? Chumanyi chaletesha? Enu munatoñojoki nenu mwadi kulekela kuya mwiwulu? Enu mwahosha chachiwahi nawulobu, neyi amwani nukuya. Amwani neyi nafu nukuya mwiwulu. Muloñadi? Muloña nadanakena dehi. Muloña namuntu mwani wukuya mwiwulu muloña wadanakena dehi. Komana, mwakaya mwiwulu muloña mwadanakena dehi. Kudanakena chachiwahi, chatama wanyi. Ilaña kosi muntu wukuya mwiwulu muloña wakudanakenaku. Chiña kwikala wunakufweteli. Yesu natufweteli dehi. Ami nakuya mwiwulu, bayi neyi muloña nenzi nakuyitañisha mazu aNzambiku. Ami nakuya mwiwulu muloña namukuhwelela dehi Mwanta Yesu, nami wanfwilili dehi. Wanfwetela dehi muloña wami wejima. Ninshidi jinakakoña kumadiki wajifwetela dehi. Muloña welukili nindi nakavulumuna chochimu. Dichi talenu hadi yuma yiyedi hanu. Kudi kudidimba, neyi añanakena dehi nshidi jami nakaya mwiwulu, kudi nikukuhwelela muwalala. Hadi yuma yiñahi? Yiyedi. Kudi akwakukuhwelela alala anakuya mwiwulu, nakwakudidimba. Mwanta Yesu nindi, antu akuntenatena nawu Mwanta, Mwanta, ejima hiyakawanina kwiñila muwanta waNzambiku. Chiña ana elaña muchima wanyi? WaTata yami. Dichi muchima waNzambi diyumanyi? Yowanu chapter 6. Mutiyi John. Yowanu chapter 6. Muchima waTata yindi diyumanyi? Nawu, verse ya 39, Yowanu chapter 6 verse 39 nawu. Nikutachika 37 nawu, ejima akunyinkayi Tata diwu akwinza kudami. Muntu wukwinza kudami, ami hinakamumbaku. Munatiyi? Muntu wukwinza kudinyi? Kudi Yesu. Ilaña enu munakeñi kutachikila kudi Tata yindi, wayiluka wanyi. Muntu wukwinza kudi Yesu, diyi eluka wukudinyi? Talenu hana hachisu. Neyi mukutwala nshima yinu mpinji, akuyiñisha? Neyi mukuya nañovu jenu nenu mwiñili, mukwiñila? Kwiñila wanyi. Mukumutena malonda nenu watama netu? Eña. Ilaña nenu kuyisenda namuchweni mutwali nshima, mukwiñija ndi ne? Mukwiñija. Muloñadi? Muloña wanenu. Mwasa mushipatela. Dichi do amavulu. Ana ukeña kutemukila kudinyi? Kudi Nzambi. Chakubula Yesu, wukwiñila wanyi. Muloña Yesu diyi njila. Ikiye jila. Ikiye muchano. Ikiye mwono. Kosi niwumu wukwinza kudinyi? Ikiye kuyoya. E mwani. Munatiyi owu mazu? Ilaña enu nenu nakaya muloña nadanakena dehi. Kudanakena naYesu ohamu. Hadi chambu ndi? Kani netu. Yohano chapter 6, verse 37. 37. Emwa. Kani netu muloña amavulu elaña neyi nawu, neyi kuhosha nakanwa keyi kejima neyi Nzambi ñanakeni, nshi Nzambi nakwanakeni. Dichi chachiwahi kutiyilila yitoñojoka yami indi munahoshi mukanda waNzambi. Mukanda waNzambi. Yuma yinukwinza nakuleja eyi, chiña yifumi muna mukanda waNzambi. Nadi nakuyileja nami, etu antu twanyana amaseki tunaluwañeshi. Muloña netu tunaboboli, hela tunadihoshi yuma yatama, twenza nakuda nsañu yikwila ñahi? Ilaña Nzambi hanakenaña etu netu kudanakena kudi yenaku. Chiña anatufweteli. Muloña yena hiNzambi wazuwa. Nilelu hamaseki chochimu. Neyi anakukwati namuloña, chiña wufweti muloña kulonda akukasununi. Chinatiyakani? Dichi mu verse ya 39 nawu: Muchima wayena wantemesheli nakeñi yuma yejima yananyinki nibuli kujimbeshahu hela chimu, chiña nakachisañuli hefuku dakukuminina. Muloña weni wudi muchima waTata yami, nakeñi nindi antu ejima, bayi muntu wumu, antu ejima ashinshikaña Mwana nakumukuhwelela muntu himuntu. Munatiyi? Muntu himuntu. Chinayi mudi halweyi. Munu tudi amavulu. Tunakutiya nawa hampinji yoyimu. Ilaña hakwila wutambuli wamwinu, chiña eyi aweni eyi wukuhweleli. Ni halweyi, mumuchima weyi. Talaku kuhanda kweyi chiwunahandi. Wela dehi wuvumbi. Nyana yiwunavwali, wayivwalili yejima muwulu. Muloña china cheyi chineluki. Yuma yejima yituneli, imu mutu idi mumutu nanu, tunanuki noku kutwayili. Hela twayili nakwiya mwihada mukwetu tuneluki. Hela muchibweti tuneluki, dinu ifuku ditwanoneli makambambala. Mukwenu nawutonda nukutonda, wuvulamena kuni. Hafoni aha, tunakutwamba hajifoni. Kutemesha foni kudi mukwenu. Ambuli kuchipatela mwani, anakeñi mali mukanaña, kulonda anoni mali wudi. Nzambi nakumona wudi ikombi. Dichi neyi wukeña neyi nshidi jeyi ajanakeni, eyi chiña wusambili kumukuhwelela Yesu. Monaku nshidi jeyi neyi eña komana naluwañeshi. Yesu komana wamfweteleli. Nzambi akukwanakena. Kakavulu, hela muyipompelu, neyi anakutaña, twatiyisha wanyi. Ilaña kutiya tunakwila ñahi? Tunakutiya. Hadi chambu hakachi kakutiya nakutiyisha. Wejima wetu chinakuhosha tunakutiya. Hela watiya Lunda wanyi, wunakutiya. Mazu chinakwihosha wunakutiya. Ilaña hakwila akulumbulukili, dikutiyisha. Imu mumazu anasoneki nawu: Muchima wayena wantemesheli nakeñi yuma yejima yananyinki nibuli kujimbeshahu hela chimu. Muloña weni wudi muchima waTata yami, nakeñi nindi antu ejima ashinshikaña Mwana nakumukuhwelela muntu himuntu, amoni wumi wahaya nyaka, ninami nakamusañula hefuku dakukuminina. Ilaña chitukubuta iwu mukanda, kufuma nukufumahu, munu munakushala nakuheñesha awa mazu. Munakushala nakutuña ntañishi yenu nenu. Mwani nakadanakena hefuku dakufwa nakaya mwiwulu. Kosi muntu akeñila mwiwulu chakubula kumukuhwelela Mwanta Yesu. Kukuhwelela ichumanyi? Kumukuhwelela bene chikumi amuchima weyi. Okay, neyi muntu kushima nindi wamukuhwelela Yesu, ilaña cheñi nindi hakwila akeñili mwiwulu, chiña aleki kwila yuma yanshidi yejima kulonda akeñili mwiwulu. Owu muntu wamukuhwelela Yesu. Nakuhwelela yuma yiñahi? Yumanyi? Wudi cheñi nakushindamena munyidimu yindi. Mumukanda waNzambi nawu hiyatwamwinaña nanyidimuku. Anatwamwini chakuluwi. Chinakutiyakana mwani? Anatwamwini naluwi. Chidi neyi ona muntu akasawu, ilaña muntu akwinza nakumufwetela, ona muntu anamwamwini nañovu jindi indi naluwi? Ilaña neyi wukubalumuna luna luwi lwikali mudimu, chikukwasha, wunakuluwañesha. Dichi mukwaKristu anamwamwini dehi, dihakutachika kuleka yuma yatama. Bayi wusambila kuleka yuma yatama henohu kanda akwamwiniku, wukutwesha wanyi. Mama, chinakutiyakana? Muntu chikumutambula iMwanta Yesu, neyi Yesu nenzi dehi mukuhanda kweyi, dihakutachika kukubalumuna. Dichi hela anakwihuli nawu, eyi neyi wunafwi wakaya kudi? Eyi watela kuhosha neyi nakaya mwiwulu muloñadi? Muloña namutambula dehi Yesu nawa wamfwilili nshidi jami jeyi. Ilaña bayi wuhosha neyi muloña naleka dehi kwila yuma yatama mukanaña, numukanaña, numukanaña. Muloña muyitoñojoka, yona wutoñojoka neyi china chiwunaleki yina yuma, yakaletesha Nzambi akwili ñahi? Akutambuli. Anukaku. Eyi nanami tudi akwanshidi. Tudi anyi? Akwanshidi. Ilaña Yesu diyi natwamwini naluwi lwindi. Hichakunyidimuku. Neyi chadi chakunyidimu, twadi kudisamba. Nzambi hanakukeña muntu kudisambaku. Kumesu aNzambi muntu wejima eli ñahi? Ekali wamwena. Shh. Hela ami natela kukumona nami wudi mukwanshidi kubadika amiku. Ejima wetu tudi akwanshidi. Kwosi waloña, Yesu hohu. Munatiyi nadi wakasompesha antu. Muloña di, wakayila nindi tala, nakufwilili kunka, ilaña eyi wankanini, washindameneni mukudanakena kweyi. Washindameneni mudi ona mukulumpi wachipompelu, kwiji Chilapu, kwiji Kadochi, kwiji Maria, kwiji tata Kaliya Vindende, kwiji tata Kanaña, kukuchindila majina ejima. Wamukanini Yesu. Ilaña watondeli majina anu amaseki. E Nzambi ya tata Kadochi. E Nzambi ya tata Chilapu. Mama wunafwi, wadiña nakwiteja hanu nindi, dimu. Kumukala wetu kwikala ñahi mwana adiña nakulomba kudi Kadochi? Komana chaluwa. Twadiña hamu netu ndi. Chaluwa. Chiña ijina dimu hohu, ijina danyi? Yesu, mama, netu. Ijina danyi? Da Yesu. Muloña diyi wunatufweteli. Etu inakushimuna ijina dacheñi. Ilaña munamoni, komana mwipompelu anakwila ñahi? Anakutuluwañesha. Tufunteni kumukanda wanyi? WaNzambi. Neyi tweluka wanyi kutaña, tudizeni kutaña. Kudi akwenu kuKayula, adi neyi enu atushinakaji, mwashinakaja dehi. Anadizi dehi kutaña. Kulonda nawa atañi mukanda wanyi? Anasweji Ami chinakwinza kunu, amavulu atoñojoka nawu anfwetaña mali kudi ayindeli. Mwachiluka? Kudi antaña jetu eniZambia anatoñojoka nawu, nakukopa nyevulu kulonda atwali kudi ayindeli amwinkinka. Komana. Ami nayileji nami muloña chidi, muloña chinakukopela. Ntwambi hakanwa. Nukuhosha mwacheñi, ilaña antu anakubalumuna nawu wahosha ni. Katataka nadiña munjita nawakaKatolika. Anadiña nakutoñojoka kwinza nakuwana kwitala dami chipompelu chejima. Muloña nawu ami inakupopolola chipompelu chawu. Eña. Yuma inakutañishawu yaluwa. Mukanda nawu kulomba kudinyi? Kudi Nzambi. Ilaña wena nawu kulomba kudinyi? Kudi Maria. Nayili hamukala wamukulumpi wawu nami tulejenu Bible. Mukanda ni mwasoneka nawu tulombi kudinyi? Verse ni mukosi, wayidishili wanyi. Ami tikuwaha antaña jami eniZambia ayidimbeña. Henohu Nzambi nantoneshi kumwaya luwi lwindi neluki walala. Inehi mwana. Ninami nena kutañisha yuma yaluwa, bayi mwitiyililaku. Londelenu mukanda wanyi? Ilaña kukala iku. Chuma chinamwekani ichi. Tunabalumuni dehi. Anakulumpi jayipompelu tunayishi dehi heluña danyi? Da Nzambi. Neyi analuwañeshi kosi kuyikonkolola. Enu anvwali jami, enu antaña jami, Yesu dehi mwa wacheñi ko. Dichami nukuyihula nami, enu mwakamukuhwelela Yesu ifuku inyi? Mwamukuhwelela dehi, ilaña mwakañanya kumushimuna. Talenu, nalomba nami, eyi Nzambi kwashaku antu adi hanu, abuli kwikala nanka na winyi. Ilaña tunakufuntilamu. Dichuma chinakumwekana. Ami nayihula, hinatweshi kusompesha muntu chakubula kusambila kumutiyaku. Mulunda mwekala chishimu nawu, chiheñi nindi. Mwachili ko chishimu? Chiheñi. Chiheñi kanyama necho. Na chiheñi nindi. Aha. Ana mazu kutiya mukwenu nakuleja yatachi. Diyekala kunka. China chimwaleja nenu, enu mwakashika mwiwulu muloña wakudanakena. Muloña mwaleka dehi yuma mukanaña kuchinda kuchinda. Diyi yuma yimwakuhwelela. Muloña neyi mwadiña mwamukuhwelela Yesu, neyi mukwenu akwihula nindi, e mukwetu, e neyi wunafwi wakaya kudihi? Watela kumuleja neyi, nakaya kudi Yesu, muloña di, muloña namukuhwelela dehi. Wukuchinda yuma yacheñi wanyi. Neyi wukutena yuma yacheñi, diyi yuma yekala munka. Satana nakuputishi kulonda wutoñojoki neyi diyi yuma yakashikija munka. Dichi neyi wunatiyi mazu aNzambi nakwinza nakukolola, bayi wuchinchikisha muchima weyiku. Muloña nami nadiña wadimbewa. Nadiña nakuya ku Sunday school, nadiña nakutoñojoka nami nakaya mwiwulu muloña naya ku Sunday school. Ilaña kutaña mumukanda waNzambi, nawu chiña yaweni wumukuhweleli inyi? Dichami namukuhwelela dehi Yesu. Chinenzi kunu, nenzi nakuyitañisha nami muloña nayili ku Sunday school. Muloña namukuhwelela inyi? Yesu. Dinakashikila munka, Yesu wanfwetela dehi. Dichi neyi ami, nadiña neyi enu, lelu dinu, nadi kuhimpa yitoñojoka yami, nakubalumuna nami, komana ami nakaya mwiwulu, muloña waye, hinukuhosha nami, namukuhwelela dehiku. Muloña hatachi naluwañeshi. Chatiyakani yaya. Mama. Dichami nukuyihula. Mwakamukuhwelela Yesu ifuku inyi? Mama nafwi dehi. Enu mwakafwa ifuku inyi? Kufwa dichadi kutukojeja etu kumukuhwelela Yesu. Muloña tweluka wanyi ifuku itwakafwa. Nadiña nakutoñojoka nami, nakadanakena neyi hinukufwa. Muloña dichadiña nakuntañisha nami, neluki nami kudanakena diyi wamwinu. Ilaña kutañi mumukanda, hela neyi nadanakena nakufwa kwami, nadi kuya mukaluña. Muloña hinamukuhweleleli Yesuku. Munamoni nsañu? Hadi chambu hakachi kakudanakena nanka nakukuhwelela. Kukuhwelela hikushindamena hadi Yesu hohu. Hela nidi mutulu, anahindwishi. Eyi mukwenzi, neyi wunafwi wukuya kudi? Mwiwulu. Muloña de? Muloña wa Yesu, namukuhwelela. Hela nidi mutulu natela kuvulamena Yesu wanyi. Chinakukama kadidi, nakukama nakuhwelela inyi? Chinakuhinduka, nakuhinduka nakuhwelela anyi? Yesu. Chinakwenda, inakwenda muloña nakuhwelela anyi? Yesu. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yakukeña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena